ओ पामणा, क्या नी? अरे नी जाए, दिमाग मत खराब कर, जान दे। अरे मैं क्या नी तरसा तरसा जाई रा है, आओ नी। अरे म्हारे री, लोग साता मरवा भी नी देगा। कई है? क्यां नी जाई रा हो अतरा तोर में? अरे मूं क्यां जाई रो, थाने कई करनू? अरे पण अतरा गरम का होई रा, वताड़ो नी क्यां जाई रा? मूं वां जाई रो हूँ, हामे कूड़ो नजर आ रो नी। हाँ, वो। हाँ, वणी में जाइन पड़ूंगा, सालो के थे। अरे, पण असु कई वई गयो? अरे यार, मूं पेलां ही घणो परेशान हूँ, मूं सपा दुखीज वई गयो। तमारो दिमाग खराब करो मती, ने मूं थाणे माते मरी जाऊँ, हाँ। अरे, परेशान कुण नी है यार आजकल? थे ही परेशान, मूं ही परेशान, वो ही परेशान, वो भी परेशान। वताड़ोगा तो नगे पड़ेगा कि कई व्यू। वताड़ो कई व्यू। अरे, मारी परेशानी कई वताड़ूं थाने, मारी परेशानी हुणोगा नी, तो मारे अंडे अंडे थाणो कूड़ा में कूदवा रो मन करेगा, हाँ। अरे, असी कई परेशानी है यार, बताड़ो तो सही। यूं हल कर दां अपने यूं। अरे, थे रेवा दो, देखो मत करो फेर। अरे बताड़ो यार। बताड़ूं फिर? हाँ बताड़ो। अपने सोयाबीन है नी? अच्छा अच्छा, सोयाबीन आई गी कई? हाँ, सोयाबीन आई गी। हाँ तो फेर बस दानक्या करावन कटाड़ो। नी नी, तो दानक्या तो करिया के? हाँ तो फिर? दानक्या मूं अपने गयो राते मूं गाम में। हाँ। तो वहाँ 300 लई रा था सब। हाँ। तो मैं कीधु अपने 350 दांगा। हाँ। ने 20 दाड़क्या करिया। 350 दा तो 20 दाड़क्या वई भी गया फटाक दिकान। हाँ तो बस कटाड़ लो फिर। हाँ तो कटाड़िया के। हाँ तो फेर मूं वणा ने लई गयो हवेरे खेते। ने वणा फेर सोयाबीन काटणी स्टार्ट करी। हाँ तो कई बके नी काटी कई? नी नी काटी, बढ़िया काटी वणा बापड़ा। वणा दन्नाट काटी। हाँ। एकदम बन्नाबोट बापड़ा, 350 ले रा, वणी हिसाब ती काटी वणाए। अच्छी मेहनत करी वणा। अरे हाँ तो फिर परेशानी है कई, यो तो बताड़ो यार। हाँ हाँ तो बताड़ रियो के। तो वणा बापड़ा कई कर्यो कि दपोर में आखो खेत काट लाक्यो। बन्नाट काट्यो ने आखो खेत काट लाकी ने आड़ो लाक्यो दपोर में। हाँ तो फिर? अरे हुणो तो सही हाल। अरे हाँ, हाँ। तो फिर कटी गई। हाँ। फेर सोरा कन फोन लगड़ई ने गांठड़ी पल्लिया मंगाई अपना। गाड़ी वेगा कि भेरी? हाँ, गांठड़ी, अरे बात हुणो यार पूरी। हाँ, बोल। फिर गांठड़ी पल्लिया मंगाई। हाँ। तो गांठड़ी पल्लिया मंगाई, सोरो गयो लेवा ने। हाँ। फिर मूं उबो खल्ले हाथ लगी, न्यू होच रो मूं, मैं कटी गई बढ़िया है यार सोयाबीन। हाँ। मशीन वाला ने फोन लगई दूं। हाथोहाथ पासे काढ़नी पड़े क्या? हाँ, सही है, सही है। तो यूं का न्यू उबो थको। मूं फेर मशीन वाला ने फोन लगाई रो। हाँ। ने पाणी आई गयो। हाँ, थोड़ो घणो आई गयो होगा। नी, हुणो सही। अरे हाँ, हाँ। पाणी आयो। हाँ। तो मूं यूं उबो थको, यूं। यूं उबो थको मूं। वो कहे कि अपने नीचे, मारे नीचे सापरो दायरो तो। तो मैं एक पग अणी वार मेल मिल्यो। एक पग आए दायरो, मूं फोन ती वात कर रो। तो मशीन वाला ने फोन लगाई दूं, पाणी आई गयो यार। उतार करा पासी। तो फोन लगाई रो। अरे कहना क्या चाहते हो? तो पाणी आयो, वो पाणी तो मंडी गयो। पर कण क्यां ती दूसरा गाम रो खार रो पाणी खेत में भरी गयो। कहे, तो वहीं ती सोयाबीन खेतरा वई ने, न कोरिया मारे टांगा हेठे ती यूं जाए। यूं। एक, दो, तीन, चार, वो कहे ना का खेत सोयाबीन में चालती। ओ थारी भाई। और कई, हाल तो हुणो सही। हाँ, और? फिर जीत गई। हाँ। फेर कूड़ा रे मेरे वई ने वणी सापरा रो पाणी खार में जाए। वणी खार वई ने अपने गांव में वो, वणी पेली आड़ी खार कोनी? हाँ। हगरी सोयाबीन वणी वई ने, यो खार पासो नदी में मल रो। हाँ। वणी में चालती हुई। अब थे बताओ, पकड़ू क्या पकड़ू? अरे यार, ये तो घणो गलत व्यू। नी, नी, थे वताड़ो, अब मूं कई करूं? अरे यार। नी, नी, वताड़ो थे, मूं अब कई करूं? करूं तो कई करूं? चलो, फिर। ये क्यां साल रा थे? कूड़ा में पड़ोगा कि मारे अंडे थे भी? हाँ, कोनी, वेंडो हमजी रा क्यूं कई? फिर? धक्को दूंगा थाने। करी भी कैसे को तो सालो नी। नी, नी, पड़ जाऊंगा, मूं पड़ जाऊंगा। अरे यार।